ໂອກາດໜ້າມາກະຊິພາໄປດອກ ເດີນແຖວນີ້ແຫຼະ ເລັກໆນ້ອຍໆ ກະມາຊ່ອຍທາງນີ້ແດ່ ເພາະວ່າທາງພຸ້ນກະຫຼາຍເນາະ. ໃຊ່ອີກ ໂດຍ. ເຂົ້າໄປ ໝ່ອງທີສາມກະນ້ຳຕົກຜາອ້ອມ ແຕ່ວ່າໝ່ອງເພິ່ນປິດປັບປຸງ. ເຂົ້າໄປຄືບ້ານຫ້າງຫັ້ນຕິ? ເຂົ້າໄປອັນມັນຊິວ່າຫ້າງຫັ້ນແຫຼະ. ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ. ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເດ້. ເຂົ້າໄປກໍຫ້າງອີ່ຫຼີ. ເອີ ໂດຍ ມີ ແຕ່ເຮືອນ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ນະວ່າທາງບ່າວຊຽງຊິມານະ ກໍບອກກະເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ຕອນແລງ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ ກໍເລີຍພາເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າຢູ່ນະ. ຊົ່ວໂມງເຜື່ອໄວ້ນະ. ຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍບໍ່ກັບບ່າວຕຽງ? ເປັນບ້ານດຽວກັນເລີຍ. ບ້ານດຽວເລີຍບໍ່? ບ້ານດຽວ ຕິດກັນເລີຍ. ເພິ່ນກໍວ່າຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍເນາະ. ເປັນດອງກັນແມ່ນ ໄວເຕີບຢູ່ 3 ຊົ່ວໂມງ ເຮົາຂີ່ 6 ຊົ່ວໂມງ. ເປັນໝູ່ກັນກໍແມ່ນ ເອີ ເປັນດອງກັນກໍແມ່ນ. ຊື້ວ່າຊິຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນກໍບໍ່ທັນ ນັ້ນແຫຼະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ໂດຍ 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 ຢ້ຳໆໃໝ່ ໂດຍ ກ່ອນ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໂດຍ ບ່າວຊຽງມາຢ້ຽມ ໂດຍ ເນາະ. ດີໃຈເພິ່ນ ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວຊຽງເພິ່ນກໍມາຢ້ຽມຢາມຢູ່ເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ເຫັນທາງຄອບຄົວກັບບ່າວຊຽງເພິ່ນເນາະ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ ເບິ່ງຕິດຕາມເພິ່ນຕະຫຼອດນັ້ນແຫຼະ. ຄັບ ເນາະ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບບໍ່? ໃຊ່. ເຫັນແຕ່ຕິດຕາມບໍ່? ກໍລໍເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເອີ ບໍ່ໄດ້ເຖົ້າດອກ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກໍລໍ ຕາຍແລ້ວບໍ່ຢາກປາກ ເອີ. ມານຳກັນສີ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ມາກະຢ້ຽມຢາມ ມາທ່ຽວ. ມານຸ່ງມາທ່ຽວເລີຍກໍໄດ້ ໂດຍ ມີໂອກາດມາຢ້ຽມມາຢາມນຳ. ເປັນແນວໃດ ຕັ້ງຢາກມາແບບອັນນີ້ເດ້ ແບບ ກະ ຫຼືວ່າວາງແຜນກັນມາກ່ອນຢູ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ? ບໍ່ໄດ້ວາງ. ບໍ່ໄດ້ວາງແຜນ ທາງເມຍຊວນ ແລ້ວກະ ຊວນກັນມາເລີຍບໍ່? ກໍຢາກ ວ່າແຕ່ເກົ່າ ຢາກມາພີ້ແນ່ ເອີ ມາຫຼິ້ນມາຫຍັງ ຊ່ວງທີ່ຫຸບຫຼານຫຸບເລີນ ໂດຍ ເກົ່າລົງໂຄງເຄງໄປນຳຫັ້ນນະ. ເຂົາກໍຢາກມາຢູ່ເນາະຫາ. ເວົ້າແຫຼະ ອຶດອັດນຳໂຕໃນກະເປົາຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ລະຄົນກໍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອີ ນຳໂຕກະເປົາກະໂຕໃຜໂຕມັນແຫຼະ ຢາກມາເນາະ ເອີ ຕຽມເງິນເດີເຮີ້ຍ ເອີ ໄປນຳກັນ ເອີ ຈ່າຍໃຜຈ່າຍມັນຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດເລີຍຊະ ບໍ່ມີກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ ຊ່ວງນີ້ມັນໃຜກໍ ເພິ່ນກໍມາທ່ຽວເນາະ. ມາທ່ຽວຄັບ ເອີ ແລ້ວມາຢ້ຽມມາຢາມທັງ ໂດຍ ໂດຍ. ໝູ່ຄູ່ນຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າຕິດຕາມໃນຄລິບ. ຈັກກໍຊິມາເລີຍ ຈະໃຫ້ເອົານ້ອງບິວລີມານຳດອກ. ເອີ. ຊິໄດ້ພາທ່ຽວ. ຈັກປີແລ້ວນີ້? 6 ປີເດ້ຄັບ ໂຕນ້ອຍ. ບັດຜູ້ເອື້ອຍສູງເນາະ ປະມານ ໜ້າຈະ 10 ປີປະມານ. ໂດຍ. ນ້ອງຢູ່ດີຖ້ວມໄດ້ນີ້ນະ. ບໍ່ ຖ້ວມດີແລ້ວເພິ່ນ ໂດຍ. ເອີ ໂຕນ້ອຍໄປແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ເຫັນຈັກເທື່ອເຈົ້າກໍເນາະ. ບໍ່ເຫັນເລີຍ ໂອ້ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບນີ້ ເບິ່ງຕິດຕາມ ກໍເຫັນຢູ່ເພິ່ນ ຖ່າຍ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຈັກເທື່ອເລີຍ ບໍ່ໄດ້ພາມາ. ຢອກແຢກກັນສັງຢູ່. ມາແຕ່ກີ້ ແຕ່ກີ້ກໍຟ້າວຮີດນະ ມາຮອດຕະໜອງເປັດຫັ້ນ ໜອງເປັດນະ. ເປັດນະບໍ່? ແມ່ນ ນອນຢູ່ຫັ້ນຄືນໜຶ່ງ ຕື່ນມາແລ້ວກໍຊັດ ຕອນນັ້ນເດ້ ຟ້າວອີ່ຫຍັງວະ ຄືວ່າຟ້າວກະດົກກະເດຍຢູ່ນະຕອນນັ້ນກໍ ບໍ່ໄດ້ເຫັນໃຜ ທາງເມຍເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນເຫັນເດ້ ທາງແມ່ລີ້ ທາງລູກສາວເພິ່ນກໍຍັງ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຫັນ ເອົາ ໂອກາດດີຊິພາມາຢ້ຽມ. ເນາະ ໂດຍ. ເອີ ຫາເດີນໄດ້ນະ ສະບາຍ ໂດຍ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ຂອບໃຈນຳທາງບ່າວນຸ່ງພີ່ນ້ອງ ຕ້ອນຮັບກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ທ້ອງຈົນເປໄປ ແຕ່ລະຄົນກໍອີ່ມ. ຈັກອີ່ມບໍ່ອີ່ມ ແຊບ ກິນໜ້ອຍດຽວຢູ່ເນາະ ເອີ. ນີ້. ກິນບໍ່ຫຼາຍບໍ່? ສະໄຕເພິ່ນແມ່ນ ສະໄຕກິນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດດອກ. ເອີ ໂອກາດໜ້າມາກະຊິພາໄປດອກ ເດີນແຖວນີ້ແຫຼະ ເລັກໆນ້ອຍໆ ກະມາຊ່ອຍທາງນີ້ແດ່ ເພາະວ່າທາງພຸ້ນກະຫຼາຍເນາະ ຢາກໃຫ້ມາຊ່ອຍ. ກໍເບິ່ງຕົວຈິງ ວ່າງກໍລົງມາເນາະ ນີ້ກໍມີຢູ່ ຄົນທຸກຄົນຍາກກໍຫຼາຍຢູ່ ພີ້ກໍ ຫຼາຍ. ມີເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາກໍເອົາລົງມາ ໂດຍ ຢາກລຸຍກໍມີພາລຸຍ ໂຫດ. ເອີ. ໂຫດ ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍ. ໂຫດໂພດກໍບໍ່ກ້າພາໄປຢູ່ເນາະ. ມີໝ່ອງ ເອີ ໂຫດ ຈັ່ງໃດເມຍລາວເປັນຫ່ວງ. ກາງ ແຕ່ວ່າສຳລັບ ຕອນນັ້ນ ເອີ ບໍ່ຄ່ອຍນີ້ລຸຍ. ເກືອບດີເດ້ ທີມງານຈົນດຶງແຂນ ຈັບແຂນ ແລ້ວເປີດປະຕູ ແລ້ວມັນຊິລົງແລ້ວເດ້ ໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າສ່ຽງ. ມັນເປັນເຫວ. ແຕ່ວ່າຄລິບໜຶ່ງຫັ້ນບໍ່? ຄລິບໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເຫັນຢູ່. ໜ້ອຍດຽວ ນີ້ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ລົງຫັ້ນ. ລົງຫັ້ນນະ ມັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະ ເຫຼືອແຕ່ຊື່ ສູງແຮງດີແລ້ວວະ ແຕ່ເຂົາບໍ່ພົນ ເບົານີ້ແຫຼະ ບໍ່ເຈັບ ໄປນຳກັນເນາະ ຈັບແຂນຂ້ອຍແຫຼະ. ສົມມຸດວ່າລົດມັນຫງິງເນາະ ກໍທົກຂ້ອຍດຶງລົງເລີຍນະ. ໂອ້ ແບບມັນລົງ ມັນແຊບລົງຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫຽວມັນຜ່າກາງຕີນລົດເດ້ ຜ່າກາງເຄິ່ງລົດເດ້ນະ. ຊິຖອຍໜ້າກໍຕົກ ຊິໄປຫຼັງກໍຕົກ. ມັນລົດຍາກ. ໂອ້ຍ ເກືອບບໍ່ລອດຫັ້ນກໍໄດ້ ທາງເປື້ອນເນາະ. ແມ່ນ ທາງມັນແຄບເນາະ. ແມ່ນ ມັນແຄບນະ ມັນກໍເປື້ອນ ມັນດິນສະໄລເດ້. ເຮົາຂີ່ໄປຢູ່ດີໆ ມັນສະແລັບ ມັນໄຫຼລົງມາເອງເລີຍຫັ້ນນະ. ລົດ ໂອ້ ແຕ່ວ່າລົງໄປລຸ່ມກໍຈັກເທົ່າໃດຊັ້ນໄດ້ ໜ່ວຍຜູ້ນະ ກໍຕາຍຫັ້ນແຫຼະ ລົງໄປຫັ້ນ ບໍ່ເຫັນຫຍັງດອກ ບໍ່ລອດດອກ. ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເລື່ອງວ່າແຂນຫັກຂາຫັກນະ ບໍ່ເວົ້າຊະ ຕາຍ. ແຕ່ລົດກໍຍັງໝຸ່ນຢູ່ເນາະ. ລົດກໍຄືເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ລົງຫັ້ນນະ ກໍເກັບເສດເຫຼັກຂາຍໃຫ້ວຽດ. ສູງ ສູງ ແຕ່ກໍບໍ່ພາໄປດອກ. ກໍບໍ່ໄປ ບ້ານເທົ່ານັ້ນບໍ່ໄປ ເຂດແຖວນີ້ແຫຼະ ໄປນີ້ ໄປເບິ່ງໝາກປິດໃຫຍ່ຫັ້ນ. ພັດລົມໃຫຍ່ເດ້ ກັງຫັນລົມເດ້. ໂອ້ ເນາະ ໂອ້ ໃຫຍ່ສຸດໃນເອເຊຍ. ໃຫຍ່ສຸດເລີຍ. ເຄີຍເຫັນແຕ່ຢູ່ຫວຽດພຸ້ນລະ ເຮົາໄປຕອນນັ້ນ. ໂອ້ ເຄີຍໄປຮອດຫວຽດເນາະ. ໄປຄັ້ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີຍ ລົດຈັກຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ໂຕ ປິດໆໆ ໄປເນາະ. ຫວຽດນັ້ນ ຄັນຂັບລົດບໍ່ເກັ່ງນັ້ນ ໂອ້ ຢ່າເດ້. ວ່າເຂົາເຈົ້າໝຸ່ນໄປໂດໄດ໋. ບັດຕະລຸຍເດ້ ເຄີຍໄປແລ້ວ. ຍັງເນາະ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຫັນໃນເຂົາມັກເວົ້າວ່າຢູ່ຫວຽດນາມນັ້ນ ລົດຈັກຫຼາຍ ລົດຈັກຫຼາຍ. ລົດຈັກເປັນນັ້ນເນາະ ເປັນຊາຍແບບນີ້. ໃຜໄປໄດ້ ໃຜແຊງໄດ້ ມັນໝຸ່ນໄປເລີຍ. ບີບແກໄລ່ໂລດໄດ້ ສຽງນັ້ນບ້ອມເລີຍໃນເມືອງນະ. ແກໄລ່ຄືຮ້າຍກັນຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າກັນ. ໄປໃສມາແດ່ແລ້ວ? ໄປຢູ່ສອງສາມຈຸດນີ້ແຫຼະ ມາເນາະ. ໄປແລກໄດ້ກັບວັດພູສະເລົາ. ຍ່າງຂຶ້ນໄປເລີຍ. ປາໂດ 2 ກິໂລປາຍ. ເຫັນຢູ່ ເບິ່ງໃນຄລິບ. ໂອ້ ຄືບໍ່ ລາວຢາກຍ່າງນະ ຍ່າງ ຍ່າງຂຶ້ນ. ມັນກໍ 2 ກິໂລປານໃດ. 2 ກິໂລປາຍ ກິໂລປາຍເຂົ້າສອງແຫຼະ ມັນສູງຊັນນະ. ໂອ້ ພູສະເລົານີ້ຍ່າງຂຶ້ນໄປ ຍ່າງຂຶ້ນ ຍ່າງຕາມ ແຮງຢູ່ຕອນນີ້. ລີຢູ່ ເບິ່ງໃນຄລິບ. ໂອ້ ເອົາວ່າຢາກຍ່າງບໍ່ເນາະ. ຈຳເປັນແລ້ວ. ທາງລົດກໍຂຶ້ນຮອດຢູ່ ແຕ່ວ່າ ບັດລົງເດ້ ລົງກໍລົງໝ່ອງເກົ່າ ຍ່າງລົງເອົາ ລົງໝ່ອງເກົ່າອີກ. ໃກ້ແລ້ວ. ພູສະເລົາແລ້ວກໍປາສາດຫີນວັດພູບໍ່? ປາສາດຫີນວັດພູ ໄປເມື່ອວານ ຕອນໄປມາຕະກີ້ບໍ່ໄດ້ໄປນຳກັນບໍ່? ໄປ ຄືວ່າມາລອບໜຶ່ງເນາະ. ໄປ ໄປນຳກັນ ແລ້ວເຮົາໄປຈັ່ງຊີ້ນະ. ແຕ່ວັດພູນີ້ບໍ່ຄ່ອຍສູງປານໃດເນາະ. ປະມານ ວັດສະເລົານີ້ສູງ ພູສະເລົາສູງຊັນ ແຕ່ມັນລົດຂຶ້ນໄດ້ຢູ່ ໄປ ຂຶ້ນທາງພຸ້ນ ນະ ຂຶ້ນຈອດເທິງ ໄດ້ຢູ່. ຢາກປ່ຽນບັນຍາກາດ ກ່ຽວ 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 ຢາກຄິດເນາະວ່າມັນຊິສ່ຳໃດເນາະ. ຢາກລອງເບິ່ງ ຖ້າເຮົາບໍ່ຂຶ້ນ ເຮົາກໍຄືວ່າບໍ່ໄດ້ມາ ລອງໄປກັນດູ. ແລະ ມາໃສອີກຕໍ່? ເຂົ້າໄປໝ່ອງທີສາມກະນ້ຳຕົກຜາອ້ອມ ແຕ່ວ່າໝ່ອງເພິ່ນປິດປັບປຸງ. ເຂົ້າໄປຄືບ້ານຮ້າງອັນຕິ ເຂົ້າໄປອັນ ມັນຊິວ່າຮ້າງຫັ້ນແຫຼະ ມັນຊິວ່າ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເດ້ ເຂົ້າໄປກໍຮ້າງອີ່ຫຼີ. ມີແຕ່ເຮືອນຮ້າງ ບ້ານຮ້າງ ປິດປັບປຸງເນາະ ປິດມາຫຼາຍປີແລ້ວ ປະມານເກືອບ 10 ປີແລ້ວ ບໍ່ຢາກເບິ່ງ ແຕ່ກໍງາມຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າສະຖານທີ່ນີ້ຄັກ. ມີແຕ່ຕາດຟານຕາດເຍືອງ ຕາດຟານຕາດເຍືອງ ເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍອອກມາຈາກຫັ້ນ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປຕາດເຍືອງ. ຕາດຕະຍຶກເສືອບໍ່ ນີ້ນະ ທາງພຸ້ນນະ ໄປໆ ຄັກຢູ່ນັ້ນກໍຈະວ່າ ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປ ທາງຍາກ. ຍັງທາງຂ້ອຍເວົ້ານີ້ແຫຼະ ອັນທີ່ວ່າໄປທາງສວນ ອັນສວນກາແຟທີ່ໝ່ອງປາກຊ່ອງໄຮແລນ ຖ່າຍຮູບນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ໄປກໍຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນຢູ່ດອກ ໂດຍ ມີເວລາຈັ່ງໄປອີກກໍໄດ້. ມີເວລາຈັ່ງວ່າກັນອີກ. ມັນດິນເນາະ ລົງຈາກຫັ້ນແລ້ວກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງສວນຜັກຢູ່ນີ້ລະ ທາງມານີ້. ອອກແກນິກນີ້. ອອກແກນິກນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າໄປກໍມີແຕ່ຜັກເດເນາະ. ເອົ້າ ເອົາຜັກ. ມີແຕ່ຜັກຫັ້ນແຫຼະ. ຜັກເຈົ້າອອກແກນິກ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຄຸຍກັນຖ້າເດີ. ຫ້ອງນ້ຳເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍມາຢ້ຽມມາຢາມຫັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ມື້ໜ້າມື້ໃດກໍມາແວະມາຫາໄດ້. ໂດຍ ນີ້ແຫຼະ ເຮືອນກໍບໍ່ແມ່ນເຮືອນດອກ ມັນກໍຮ້ານ ທັງຮ້ານທັງເຮືອນຢູ່ນຳກັນເລີຍວ່າ. ສຳລັບບ່າວນົງກໍ ທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນແລ້ວຊິພາມາ. ໂດຍ ກໍບອກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະວ່າ ພາມາແດ່ ມາເຮືອນມາຊານແດ່ວ່າ. ໂທຫາບ່າວຕຽງມື້ວານນີ້ກະ ໂດຍ ບ່າວຕຽງກະ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ນະວ່າທາງບ່າວຊຽງຊິມານະ ກໍບອກກະເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ຕອນແລງ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ ກໍເລີຍພາເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າຢູ່ນັ້ນຮ້ານເພິ່ນໄວ້ເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ ໂອກາດໜ້າມາຢ້ຽມຢາມ ແລ້ວກໍລຸຍໃນງານ ແລ້ວມາຢ້ຽມຢາມວຽກງານທາງນີ້ນຳແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍມາເບິ່ງລາວນຳກັນ. ໂດຍ ບໍ່ຍາກດອກ ເປັນກັນເອງພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຕຽງກໍຊິຮູ້ໝົດແຫຼະເພິ່ນ ເພາະວ່າທາງທີມງານກະຄືຮູ້ແຫຼະ ໄປໃສໄປນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແນວນີ້ແຫຼະ ປົກກະຕິແຕ່ລະມື້ ແລ້ວມາກິນຢູ່ເຮືອນບ່າວນົງໄປເນາະ ເພາະວ່າ ທາງບ່າວນົງກະຕ້ອນຮັບໄດ້ຊ່ຳນີ້ໄປເນາະ ເພາະວ່າພາເພິ່ນໄປນຳແດ່ ກະບໍ່ມີຫຍັງ ເພາະວ່າຊິຢູ່ຊິເຊົາກໍບໍ່ເປັນເດ້ ພັກ ສະຖານທີ່ກໍແຄບໆ ພໍໄດ້. ເຮືອນຕັ້ງໃໝ່ຫຼັງໃສ ເຮືອນທີ່ຈະຕັ້ງໃໝ່? ຢູ່ພຸ້ນ. ປະມານ ປະມານ 10 ຫຼັກ ແຕ່ນີ້ເຂົ້າໄປ ແຕ່ໃກ້ໆ ນີ້ແຫຼະ ບ້ານ ບ້ານດຽວ ເນາະ ອໍ ຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍ. ຍ້າຍໄປທາງບ້ານບ່າວແຈັກບັດນີ້ເນາະ ເນາະ. ເຮົາກໍຍ້າຍພຸ້ນເດີນີ້ເດ້. ອັນນີ້ກໍຊິໃຫ້ທາງລູກນັ້ນແຫຼະ ບັດໃຫຍ່ມາ ປະໄວ້ຢູ່ນີ້ ເພິ່ນໃນເມືອງແດ່ ໃຫ້ລູກສາວ ວາງແຜນໃນນັ້ນອະນາຄົດ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນວ່າດອກ ມັນໃຊ້ງານ ໃຊ້ເງິນຫຼາຍນັ້ນແຫຼະ ເຮັດເຮືອນກໍຄືຮູ້ເດີ ມັນງົບຫຼາຍ. ໃຊ້ເງິນເນາະ ໂດຍ ມື້ນີ້ແນວແພງ. ມັນແພງ ນີ້ກໍໄດ້ຢຸດແຫຼະ ປີໜ້າຈຶ່ງວ່າກັນອີກ ເທື່ອເລັກເທື່ອນ້ອຍແຫຼະ ຈາກຫານຳເຮືອນນຳແຮວເອງນະ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜຊ່ອຍ ເອີ້ນວ່າ ບ້ານຫຼັງນັ້ນກໍກໍ່ໄດ້ເນາະເຈົ້າເນາະ. ກໍ່ແລ້ວ. ກໍ່ຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂດຍ ຮອດພາສິບແຫຼະ ແຕ່ວ່າຍັງເທຄານເທຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ເທຄານຕັດຫຼັງຫຍັງເທົ່ານັ້ນ. ເຫັນໃນຄລິບກໍກໍ່ຂຶ້ນ ໃສ່ບານມົງກົບເນາະ. ໂດຍ ມັນກໍແລ້ວ ມີແຕ່ເທຄານນັ້ນແຫຼະ ເທຄານທັບນັ້ນແຫຼະ. ຄານທັບເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກໍຕັດຫຼັງເລີຍ ຖ້າມີງົບພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າກັນ ມັນບໍ່ຢ້ຽມບໍ່ຢາມ. ໂດຍ. ຫຍັງກໍແພງຊຸມື້ນີ້ເນາະ ໂອ້ ກະສອບລະ 80 ແລ້ວເຈົ້າ. ຢູ່ນີ້ບໍ່ ແສນສິບແລ້ວ. ແສນສິບເບິດຢູ່. ໂດຍ ແສນສິບ. ສະໄໝເຮົາສ້າງເຮືອນຍັງກະສອບ 35 ຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ເຫັນຢູ່. ມັນແພງອີ່ຫຼີຊຸມື້ນີ້. ເອົາເກັບເອົາລອມລິດນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຮືອນນີ້ກໍເຮັດສວນໝາກສວນມັນຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ໄດ໋ ອໍ ເຮັດມັນ 3 ປີ ເຮັດສວນມັນສຳປະຫຼັງພຸ້ນເນາະ ສູ້ຊົນກັບເມຍແຫຼະ ສອງຄົນ. ເຮັດມັນແລ້ວກໍ ຂຶ້ນພູລົງເຫວນີ້ແຫຼະ ສ່ຽງຕາຍ ໂອ້ ຂຶ້ນພູນີ້ແຫຼະ ປູກມັນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍແບກຂຶ້ນ ຈົນແຂ້ງຂານີ້ບໍ່ເວົ້າ ໂຊເລີຍ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ມີແຕ່ຖ້າບ່າວຕຽງພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໄປຢ້ຽມຢາມນັ້ນບໍ່? ແມ່ນວ່າຊິໄປສວນກາແຟລາວ ທາງບ່າວຕຽງພຸ້ນນະ ວ່າຢາກໄປເບິ່ງນຳກັນ. ແລ້ວກໍໄປໃສຕໍ່ບັດນີ້? ກໍວ່າຊິເລາະເດີນທາງແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້. ເມືອກ່ອນ. ແຕ່ນີ້ຮອດຈັກໂມງ ຄັນວ່າ ເຕັມທີ່ນີ້ແລ່ນລົດກໍຊິປະມານວິ່ງ 3 ຊົ່ວໂມງແຫຼະ. 3 ຊົ່ວໂມງ 3 ຊົ່ວໂມງປາຍ. 4 ຊົ່ວໂມງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ຊົ່ວໂມງເຜື່ອໄວ້ນະ. ຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍບໍ່ ກັບບ່າວຕຽງ? ເປັນບ້ານດຽວກັນເລີຍ. ບ້ານດຽວເລີຍບໍ່? ບ້ານດຽວ ຕິດກັນເລີຍ. ເພິ່ນກໍວ່າຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍເນາະ. ເປັນດອງກັນແມ່ນ ໄວເຕີບ 3 ຊົ່ວໂມງ ເຮົາຂີ່ 6 ຊົ່ວໂມງ. ເປັນໝູ່ກັນກໍແມ່ນ. ແບບ ເປັນດອງກັນກໍແມ່ນ ບ່າວຕຽງ. ມີແຕ່ມັນຊິເວົ້າກໍ ກໍດຽວກັນ. ແບບນັ້ນເນາະ ແບບນ້ອງບ່າວລີເນາະ ໂດຍ ບ່າວລີເອົາ ທາງນ້ອງຜູ້ນີ້. ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ ໂອ້ ໂທ ໜ້າຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ເອົາ ເລີຍເປັນດອງເນາະ. ມີແຕ່ໝູ່ກັນ ທັງດອງ ທັງສ່ຽວ ທັງໝູ່ຄູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝູ່ດິນນຳກັນ. ໝູ່ດິນນຳກັນ ທາງບ່າວລີກໍເປັນໝູ່ ແລ້ວມາເອົານ້ອງເມຍຜູ້ນີ້. ຊິເວົ້າກະ ກໍເລີຍເປັນໝູ່ຄູ່ກັນເລີຍເນາະ. ມາເປັນກຸ່ມດຽວກັນເລີຍ ເນາະ ອັນໃດມີໂອກາດຊິໄປຢ້ຽມຢາມ ແມ່ນໆ ທາງພຸ້ນ ເພາະວ່າບ່າວນົງກະບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເນາະ ສະຫວັນນະເຂດ ຖ້າມີໂອກາດຊິໄປຢ້ຽມຢາມຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມີແຕ່ທາງເພິ່ນມາຫານະ ທາງບ່າວນົງກໍບໍ່ເຄີຍໄປ ມີທັງບ່າວລີ ບ່າວຍາວເພິ່ນກໍມາ ບ່າວຕູນ ມາຫຼາຍ ບ່າວບຸນຍັງ ມາເນາະ ມານີ້ແຫຼະ ເຮືອນຊານຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມາກິນມາຢາຍ ເພິ່ນລະກໍໄປແຈກເຄື່ອງຢູ່ເມືອງກະລຶມ ແລ້ວກໍຢູ່ດາກຈຶງເພິ່ນພາໄປຕອນນັ້ນ ກໍມີໂອກາດຈຶ່ງ ຊິໄປຫຼິ້ນ ໂດຍ ກະຈັ່ງຊິໄປຢ້ຽມຢາມເນາະ. ໂດຍ. ເຊວຢູ່ສະຫວັນນະເຂດນຳ ຕອນບ່າວແຈັກໄປກະ ຕອນນັ້ນກະບໍ່ມີໂອກາດ ເພາະວ່ານັ້ນແຫຼະ ລູກເພິ່ນກຳລັງເກີດນັ້ນນະ ກະຢາກໄປຢູ່. ຕອນຊ່ວງທາງບ່າວແຈັກໄປໃໝ່ໆ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ບ່າວສາມຄົນ ຢາກໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າລູກກະຄືສໍ່ນະ ແບບເກີດມາແລ້ວກະໄຫ້ເລີຍ ເພິ່ນສໍ່ເລີຍຈົນເປັນ 2 ເດືອນ ບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນ ຈົນວ່າໝົດຄືນສອດແຈ້ງ ສອດແຈ້ງ ຕອນນັ້ນກະ ແຕ່ກະຍັງສູ້ຊົນໄປຊ່ອຍຄົນແດ່ ຕື່ນມາກະໄປ ຕອນກາງຄືນມາບໍ່ໄດ້ນອນດອກ. ກະເລີຍວ່າຢາກໄປກະບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືວ່າຊິໄດ້ໄປສະຫວັນນະເຂດແລ້ວມື້ນັ້ນ ຢາກໄປຢ້ຽມຢາມເພິ່ນ ເພາະມີແຕ່ເບິ່ງເດ້ ແຕ່ກີ້ກະຕິດຕາມເບິ່ງແຕ່ບ່າວຊຽງຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງບ່າວຊຽງ ບ່າວຕຽງ ເຫັນເນາະ ແລ້ວກະບ່າວລີ ບ່າວຍາວ ບ່າວຍາວກະເບິ່ງລີລໍເດ້ຕອນນັ້ນ ແຕ່ເພິ່ນໃສ່ຜົມ ແດງພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວຍາວກະ ແຕ່ບ່າວຕູນນຳຫຼັງເນາະ ເພິ່ນ ບ່າວຕູນ ໄປນຳກັນ ແລກໆເລີຍນະ ມີຢູ່ຫ້າຄົນ ໂດຍ ແຕ່ແລກໆເຮົາໄປນຳກັນເລີຍນະ ມີບ່າວຕຽງ ບ່າວຍາວ ບ່າວບຸນມັນປາ. ໂດຍ. ກັບທາງບ່າວຈັນ. ໂດຍ. ແລ້ວທາງບ່າວຊຽງນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຊາຍເດ້ ມີ ໂດຍ ຄືວ່າຕິດຕາມ. ຈາກນັ້ນກະມານຳກັນເລື້ອຍໆ ເປັນງານ ນັ້ນແຫຼະ ມີແຮງບັນດານໃຈ ພານ້ອງໄປ ໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່? ໄປ. ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ໂອກາດໜ້າ ໂດຍ ໃສ ມາແຕ່ນັ້ນເດ້ ສວນ ໄປຫາເກັບຜັກເດ້ ຫາເກັບຜັກເກັບຫຍັງນີ້ແຫຼະ ຫາກິນ. ຜັກກູດເນາະ ໂດຍ. ຫາຢູ່ຫາກິນ. ເປັນຜັກກູດແຖວແຄມຫ້ວຍແຄມສວນ ຢູ່ ພໍໄດ້ກິນ ພຸ້ນ ກະມີໄດ໋ ເອົາໄວ້ແຕ່ເກັບເມືອ. ເປັນບ່າວຕຽງກະມີຢູ່. ຢູ່ສວນຂ້ອຍ. ເອົາເມືອ ຊິໄປເອົາໄປເກັບ ແຄມຫ້ວຍ. ໄປຜັດ. ຈ້ຳແຈ່ວ. ຈ້ຳແຈ່ວແຊບ. ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີເດ້ ຜັກກູດ. ບໍ່ມີບໍ່ນີ້? ບໍ່ມີ. ແລະບໍ່ມີ ໂອ້. ບໍ່ມີຜັກກູດ. ອັນນີ້ ແຕ່ຢູ່ລາວໃຕ້ກັບເຊໂປນກະມີຢູ່. ກະບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງແລ້ວ ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນລະຊ້ຳບໍ່ທັນ ບໍ່ທັນອີ່ຫຍັງມື້ນີ້ ເຮັດກິນກະບໍ່ທັນ ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ. ເພິ່ນບອກໃຫ້ມາເຮັດຂອງກິນ. ເພາະວ່າຊິໄປຕະຫຼາດກະບໍ່ທັນຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າໄປຕະຫຼາດກະເມຍເພິ່ນໄປແລ້ວກະຊື້ ວ່າຊິຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນກະບໍ່ທັນ ນັ້ນແຫຼະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ ໂອ້ຍ ໂດຍ ມາຫາ ໂດຍ ບໍ່ທັນ ໂດຍ. ແລ້ວນີ້ກະພີ່ນ້ອງ ພາເຂົ້າພານ້ຳກະດີໃຈ ອີ່ມກ່ອນກັບບ້ານກະໄດ້. ໂດຍ ໄປເອົາຢູ່ພຸ້ນໄດ້ ຢູ່ສວນຂ້ອຍ ຂອງຝາກຂອງຝາກ ໂດຍ ມີຫຼາຍຢູ່ ມີຫຼາຍຢູ່ ຝາກ ນຳເມືອເດ້ເນາະ ມີແຕ່ລະວັງອັນດຽວແຫຼະ ຢູ່ຫ້ວຍ ຄັນໂບະປານີ້ລະວັງແຫຼະ. ເຫັນວ່າປີກ່ອນບ່າວບຸນກັບຂ້ອຍແລ່ນຕາສີກ ນ້ອງຕາຍກວ່າ. ບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ເຂດດຽວຫັ້ນແຫຼະ ສວນເພິ່ນ ເຂດບ່າວບຸນ ບ່າວຍາວແລ່ນຫັ້ນແຫຼະ ເຂດນັ້ນແຫຼະ. ໄປຫາເລາະເບິ່ງ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີນະ ຈັ່ງຊີ້ນະ ຕົ້ນໝາກອາໂວກາໂດ ອາໂວກາໂດ ຕົ້ນທຸລຽນກະຢູ່ໜ້າບ້ານໜ້າເຮືອນ ບໍ່ມີເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ປູກ ມັນເຂດ ອຸດົມສົມບູນຢູ່. ເທດສະບານເດ້. ນິຍົມປູກໝາກເງາະກັນເນາະ. ທາງເຕັມຢູ່. ໂດຍ ໝາກເງາະ ມີເບິດນະ ມີໝົດ. ສຳມະປິ. ໝາກເງາະ ໝາກກ້ຽງກະມີ ໝາກອີ່ຫຍັງທີ່ວ່າບ້ານເຮົາບໍ່ມີຫັ້ນນະ ມີເບິດ. ບໍ່ມີແລ້ວແຫຼະບ້ານ ເຮົາ ອາໂວກາໂດ ໝາກ ບໍ່ເບິດ ເຂດນີ້ ມັນຊິຊຸ່ມໆຫັ້ນນະ ດິນຊິຊຸ່ມໆ ແບບບໍ່ຄືບ້ານເຮົາ ບ້ານເຮົາແບບຍາມແລ້ງນີ້ກະ ໂອ້ ຂີ້ຝຸ່ນໄງ່ງ່ອງ ແຕ່ວ່ານີ້ຍາມແລ້ງກະຂຽວເລີຍໄດ໋ ມາຍາມແລ້ງຍາມຫຍັງກະບໍ່ຄືຍາມແລ້ງຫັ້ນນະ ຕົ້ນໄມ້ເນາະ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກກະຂຽວຄືເກົ່າ. ຫັ້ນນະ ໃບບໍ່ຫຼົ່ນເນາະ ຫຼົ່ນຢູ່ກະມັນຫຼົ່ນບໍ່ດົນຫັ້ນນະ ໂດຍ ນີ້ຄືເຂດ ຄືທາງບ່າວໜຸ່ງເຄີຍໄປກະສາລະວັນເນາະ ກະແບບດຽວເນາະ ໂດຍ ແບບດຽວກະ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຮອດໃບ. ບາງເທື່ອສາລະວັນຍັງອັນນັ້ນກວ່າໄດ໋ບ່າວໜຸ່ງ ສາລະວັນຍັງໂອເຄກວ່າໄດ໋ ມັນຍັງມີໝູ່ນັ້ນນີ້ ຢູ່ພຸ້ນໜັກເດ ແລ້ວຈັ່ງໄປມີໂອກາດໄປເບິ່ງ ຊິພາໄປເບິ່ງ. ໂດຍ. ນີ້ຖາມປະທານເຈັບ ສະຫວັນນະເຂດ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກ ເປັນແບບໃດ? ພູຜາງາໄມ້ມີບໍ່? ຄືເຮົານີ້ ມີ ມີກັນ. ນ້ອງໄປຍາມແລ້ງບໍ່? ຍາມຫຍັງ? ຍາມແລ້ງ. ຍາມແລ້ງເນາະ ຍາມໜາວເນາະ. ຍາມໜາວເດ້ ເດືອນ 10 ແຕ່ວ່າຮ້ອນ ເດືອນ 10 11 12 ໜາວ ຮ້ອນບໍ່? ເຢັນແລ້ວຊະອ້າຍ ເຢັນແລ້ວຊັ້ນ ແຕ່ລົງມາພີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜາວເດ້ຊັ້ນ ຄັນຍາມນັ້ນໜາວ. ເອົ້າເຮີ້ຍ ເບິ່ງເດີ ນຳທາງ ແລ່ນນຳທາງ ແລ່ນລົດແລ່ນລາ. ຫຼານສາວ ໄປເລີຍ. ໄປເດີນທາງໄປ. ນັ້ນແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ໂດຍ ແມ່ນມາຢາມ ໂດຍ. ໄປເບິ່ງສວນເບິ່ງອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ ໂດຍ. ໂດຍ ຢ້ຳໃໝ່ ໂດຍ. ບອກນັ້ນ ບ່າວນັ້ນມາຖ່າຍເຮືອນໃໝ່ກໍໄດ້ເດີ. ໂດຍ. ໂດຍ ນະ. ນີ້ລະ ທະບຽນກໍຊື້ເດີ ເລກ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ 3494. ອີກໄດ້ຢູ່ດອກ ເລກທີ່ອອກ. ຊື້ເລກຕົວນີ້ບໍ່ ພໍໄດ້ລົດນຳໝູ່. ແພງກະດຽເນາະ ລົດຄັນເນາະ. ແພງອີ່ຫຼີ ລ້ານເກົ້າ ນະ ລ້ານສາມ. ລ້ານສອງ. ລ້ານສອງ ລ້ານສາມ 700 ພີ່ນ້ອງເນາະ 700 ປາຍ ຈະ 800 ແຫຼະ ເນາະ ຢາ 800 ເລີຍ ໄປ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກະຊິເດີນທາງກ່ອນ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໂດຍ ບ່າວຊຽງມາຢ້ຽມ ໂດຍ ເນາະ. ດີໃຈພີ່ນ້ອງ ພາເພິ່ນເລາະ ຈັກໜ້ອຍ. ໄປ. ເດີນທາງ. ເນາະ ມານ້ອງກະຈະເດີນທາງກັບກ່ອນ ນະ ກັບກ່ອນ ໂອ້ໂຫ ວ່າຮອດກັບກ່ອນ ເດີນທາງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປພຸ້ນແຫຼະ ຢ້ຽມ ພາບ່າວຊຽງເພິ່ນໄປຢ້ຽມຢາມບ່າວຕູນໄປເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄປຫຍັງ ສວນບ່າວຕຽງໄປເນາະ ເບິ່ງສວນ ໄປເບິ່ງສວນ ເພິ່ນຢາກເບິ່ງ. ເບິ່ງ. ບາງທີເພິ່ນຢາກມາຊື້ດິນທາງນີ້ເດ້ ພໍໄດ້ເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ບ່າວຕຽງແດ່ເນາະ ສີ່ຫ້າຄົນມານີ້ພໍດີງາມເລີຍ ຈະບໍ່ເຫງົາ. ມ່ວນເລີຍບໍ່? ໂດຍ ມ່ວນເລີຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໂອ້ຍ. ໄປ.